Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tabi ma'apu duola talu-talu ode mongodula'a ilo pujiya, ta malo layi-layi hidiya to bilulo'a botiya, ulipu buto'o ta ma hi limomota to hulo'o, mongotilo mongotiyamo. Keluarga helu-helumo ta hadir sa'ati botiya, popoda'a ma'apu lamiyatotiya duola talu-talu ode mongodula'a utoliya. To hiyanga liyo lo ta hi'adatiya lati mongolayu bo pilo-pilongi mongotiyamanto, lo mongotilanto. Keluarga helu-helumo ti oli ma delo lo adati. To ma toma-tomatanga adati, payu lo mongotiyombunto, dulu ma ila-ilalo. To pango ma sadi-sadi bango, wonu ma izinyalo. Malo ina mete putu kalau tauda, ya betul. Tabi Aya. Tanu ati ti utoliya botiya ma hile-hile mopolayi'ayi lo bulentiti lo adati. Odonggo mola hile hilawo to ali palo ulipu buto'o ta ma hi limomota to hulo'o sa'ati botiya polo-polotu'a. Ati ode ta utu-utoliya. Ode utoliya ati ti utoliya tanu bo ma mo'ijiniya ma mopolayi'ayi lo bulentiti olo. O, ilowololi liyo ta tontong, tanu ma popo uwito melani tiya pe'epe'enta. Toduwolo ti Aya, woli Pak Imam,